Dime, zot pou bizin bataye. Bann la zot pou bonbarde. Premie akizasion, konplo. Konplo pou kokin later bann Chagosien. Deziem akizasion, expilsion ek exil, banishment. Trwaziem sarz, terorism. Instil freyer, laper dan bann Chagosien, pou ki, kouma bato vini, dir zot mont dan bato, ale, zot pa kapav fer otreman ki ale. Katriem, zot inn demanbre teritwar morisien o moman de lindepandans. Sinkiem sarz, santaz o dirizan politik morisien an 1965, indepandans ou Chagos. Siziem sarz, mansonz karakterize. Alor, de sant de kominikasion, li vinn baz pou defann lezintere de Loksidan, aster li vinn baz pou konbat le terorism. Setiem sarz, zot inn vann o mond ki larsipel de Chagos ti enn lil dezert. Kouma dir bann Chagosien pa existe sa. Witiem, zot nie le drwa de retour a bann Chagosien, bann vre zabitan. Diziem sarz ki mwa mo note, zot inn abandonn bann Chagosien lor later etranze, san twa, san nouritir. Apel sa non-asistans, non-asistans a bann personn an danze de mor. Azordi nou ena dan lemond enn gro problem de refizie. Kot sorti sa? Zot tou sorti dan sa bann pei Mwayen Orian, parski bonm inn tom lor zot. Kot bonm sorti? Bann Amerikin zet bonm. Kot Amerikin sorti? Dan ki avion? B-52 bombers. Kot B-52 bombers sorti? Sorti Diego Garcia. Eski nou pou dir nou le mintenir sa kalite baz la? Eski ou krwar, si ena enn aksidan nikleer lor baz, nou pou res koumsa, nou pa pou soufer, nou, kan nou a de kilomet, de milie de kilomet, nou osi nou pou soufer, e nou bann zanfan osi pou soufer de sa. E trwaziemman, nou pe al lager kont kisannla la, depi sa baz la, kont Daesh. Me kan sa bann teroris la pou retalie. Donk, kisannla zot pou vinn tir zot revans? Sa pei la, li pou vinn invivab. Anou denons li. Ki nou kapav gagn li zordi, dime, apre dime, dan 10 an, dan 100 an. Anou kontigne lager pou nou dir ki sa baz la bizin kit nou teritwar. E si nou kontigne, nou vinn dir ki nou pou gard, nou donn nou souverennte lor Diego, lor Chagos, e nou, nou pou lwe sa baz la pou nou gagn kas avek Amerikin, latak teroris, li vinn plis ki posib, plis ki probab, li vinn preske enn sertitid. Se sa ki nou bizin anpese. Lalit pe fer enn konferans ki nou apel Diego Garcia 50 an apre, e 50 an, pa zis, kouma dir, dominasion ek kolonizasion, ek enn baz militer, ek deplasman, ek exil tou bann Chagosien, me 50 an lalit kont sa opresion la. Alor, li enn konferans pou montre linportans kan finn ena bann krim istorik pou kontigne met li lor azanda. E tan ki nou gard li lor azanda, laviktwar li posib. An mem tan, kan nou ena sink orater depi deor, trwa depi Letazini. Nou bi se, kan zot retourne dan zot lorganizasion, dan Lamerik osi, dimoun konn sa bann krim ki so gouvernman inn fer. E sa bann krim, dan Grand Bretagn, dan Lamerik, zot tini tan ki zot lepep pa kone. Lerla nou pou ena enn, kouma dir, enn internasionalizasion de sa lalit lor Chagos. Me mo krwar pa pou ena okenn negosiasion valab. Me li enn lepok pou boukou danze ek boukou lespwar. So lespwar sa, se sa rezolision la, li touzour lor azanda. Li pa finn retire. Me so danze, se bann Britanik ek bann Amerikin, zot pe zwe lor sis mwa pou met presion lor Moris, ki zot fer atraver bourzwazi lokal. Zot fer bourzwazi lokal santi li pou gagn difikilte pou so bann prodwi rant dan Grand Bretagn oubien Lamerik, li pou fer Moris sede. Nou, nou bizin met sa kontrepwa pou dir, gard enn laliny integ. So, Anerood Jugnauth, li bien inportan ki li res fidel a seki linn koumanse dan sa dernie enn an la, lor dosie Chagos. Lamerik, Langleter, zot pa respekte lalwa internasional. Nou pa pe gagn zafer ar enn leta ordiner, nou pe gagn zafer ar enn leta bandi. Alor, nou bizin bien, bien vizilan, bien, bien prepare, kont zot bann manev. Alor, li inportan ki ena enn mobilizasion bann diferan pei otour sa ka la. Li enn fason pou expoz sa krim ki Letazini ek Lamerik inn fer. Me boukou plis ki sa, pa zis expoz li, nou bizin opoz zot an mem tan. Me an mem tan, nou bizin ralie soutien. Soutien internasional, sirtou soutien depi lepep, lepep dan Grand Bretagn, depi lepep dan Lamerik. It's a part of the tradition that we see in the United States that we must stand up and fight for people's rights. And sometimes the government prevents us from doing that, but it's really the people who have made the changes and who have fought for civil rights in our country. And we must support other people's civil rights too if we want them to continue in our country. So give the island back. The history of Diego Garcia kind of taught me when I was in the uniform and I was in service that I couldn't be a part of oppressing other people. But when I got out of the service, one of the things I started talking about was the struggle of the people in Diego Garcia, because it was very inspiring. I think that it's important for us to give back the island to the indigenous people, and I think the people needs to make that decision. The decision means that they should remove the military from the island, then that we should respect that. I do think there's opportunity for people to move there back. There's the access. They have the land there for that. The facilities there right now are military facilities. When I was there, there wasn't housing for, there was only military housing, and there was the military complexes. So there would have to be a lot of construction. But like I said, it's been, like you said, it was 16 years ago, so it might be a little bit different. People almost have forgotten about the issue of Diego Garcia. And I think it will be after my going back to India, again it will be revived. I will be taking into confidence many peace organizations. Therefore, now I will see more and more and more Indian peace organizations and social organizations, political organizations stand behind your movement, your movement of getting vacated the Diego Garcia base. Mauritius is a small state, and Diego Garcia is a very big issue, and they will not be able to fight on their own. They have to be supported globally by peace-loving countries and peace-loving movements. UK is supporting all American actions now, attacking other countries and denying the rights of various countries of their natural rights. Therefore, now the people, anti-imperialist, anti-colonial people, peace organizations should come together in a very big way to halt this menace of American empire now. 21st century is supposed to be century of peace. Otherwise, what will happen? A day will come, the America will use their nuclear weapons and get the entire world will be destroyed, and they will also be destroyed.